Dam kim hang maw? Ute naute, Facebook ah live ah tuni tu zingsang kimu thei. Nisuahna lama dingin a nitak. Hina tu kal pen i lawp mahmah kal hi in, tu nipi kal zong i lawp mahmah nipi ni hi in. Nute ni, a diakdiak hi American Baptist missionary, American Baptist missionary te huzapna gamte ah bel nute ni May khan kizangin, hi British, Britain khawng a bang bel March kha pen nute ni a kizangin. Amau na zat zawh kum 500 banga pai khinin. Hi America le America i huzap tawh a kizatna bel kum 100 val maw, kum 100 le kum 50 zong cing zong nai lo, cipak ni, a tomin a kum 100 val deuh hi pan cini. Ya, Europe khawng bel a zat uh sawtpi hi ta cini. Ai zong ei i zat deuh i tradition, i ngeina nute ni May kha zang, May kha nipi masa ni, May kha nipi nihna pen nute nin kiciamteh na. Tua nute i pahtawi ni a, tu zingsanga lungngaihna dinga i deih pen bang hiam cihleh a phukhia nute, a phukhia nute, na a peuhpeuh phukhia, mainawt, tuate, tulaitak khangnote kammal zat zang pak ding lei, tawi zatpih dih leng. Fighter maw, fighting. Fighter. Nute pen fighter, fighting. Na khempeuh a fight. A phu. A phukhia nute cih. Tutung nute ni i dawn kawmin a nute zahtakna i piak kawmin tua lungngaihna nei dih ni. Ina Lungdamna Thu Marku lian 7na ah Syrophoenicia numeinu upna. Tua pen i gen zel, i thailak zel hin Syrophoenicia. In Topa Jesu pen Tyre le Sidon khuanai lamah pai lai ah, tua laitak kuama theih ding ut lo, kuama muh ding ut lo in ah, low profile tawh maw, kuama theih ding om lo in ah, ut lo in, a simthama pai cini. A kilangtanga pai lo, mipi ging zuahzuah khong tawh, gamlum zuahzuah pai lo in a simthama pai cini. A hiang Jesu pai lam kiza veve aih cianga. Tua laia nupi khat Greek numei. Tuan Greek numei khat ahi nupi khat hong pai ina Jesu thu a zak takte a khe kianga bokin a tanu sung pana dawi a hawlkhiat nading thu ngen hi ci. In hi Lai Siangtho i sim takte an nek laitak khong uh peuh ahi mai tam ci. Sabuai khua tut laitak uh, an kuang um laitak khong ahi mai tam zong ci veng aw, an kuang tawh genteh lian ahi te maw, Topa Jesu in na khat peuh a genteh takte a tuah lianlian uh, a hi lianlian tua tawh gen ahi te peuh an kuang um laitak, an nek laitak khong peuh ahi mai tam. In ngen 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 ina a tua le Topa Jesu ina bangcin dawng hiam cihleh a neu 27na a masa in tate kivak kham ta hen. Bang hang hiam na cihleh tate an nek ding la uite piak ding kilawm lo hi ci. Tate kivak kham phot hen. Tua khit takte tate piak ding kim lai, ui piak ding pen kilawmsa na hiam ci. Khauh hi maw? A hiang nupi nun khiam dek lo. Hi mah hi Topa, uite in tate an nengkete sabuai nuai ah a ne uh hi, a ci hi. Hi mah hi Topa, uite in ah sabuai nuai ah an teh khateh nengkia pen uite in ah ne mah uh hi maw? Uite in ah ne mah uh hi, tua khateh nengketeng ne mah uh hi ci. Tuate Topa Jesu in ah khauh paisa i cianga 29na Topa Jesu in ah, "Ei, tua na kampau thupi ei, pai inla ciah o, na tanu sung panin a dawi paikhia khin hi," ci. 30na, numei a inn ah ciah a, numei no in lupna tungah lumma dawi a paikhia zo cih a mu hi, ci. Lungdamna Thu Marku lian 7, a neu 24 pan 30na. In ah, tu zingsang tu nitak in ah, Nute Ni in hih Syrophoenicia numeinu, nupinu tungtawn in ah lungngaihna le phawk ding le phawk thak ding kigen nuam hang. In ah, hih nupinu pen a tanu a dinga a phukhia ngiat, zum le dai zong ngaihsun zo lo, a tanu dam nadinga phukhia ngiat, phu ngiat, ko ui tawh tehkakna dongtak a ngah hang phamawhsa lo, a tanu a dinga, a tanu dam nadinga fight, phukhia hi maw. In ah, i nute tu zingsang tu nitak in i nute ngaihsun dih ni ei. Tu kha Nute Ni in ngaihsun dih ni ei. I nute na i nuntak nadinga, ei a tek a dinga a phutkhiat uh, a fight uh, ei a ding tanga a do uh, a nan uh, a phutkhiat uh bang om hiam? Tu zingsang tu nitak in ah ngaihsun ding hiam? Kei ka nuntakna sungah ka nu tungah ka lungdam mahmah le tu dong ka nuntakna hong khel, ka nu tungtawna ka ngah pen bang hiam cih leh, pasal no cih takteh sang ka kah uh teh, sang kahna ah thupbunuai le kinuai den ke cih khat pen om mai ve. Bullied, tu laitaka khangthak mangkam i zatzat, kizawhthawhna, kivuakna a om lua hi, kei zong a tuak lua. Pawlkhat ten uang gen in ah, pawlkhat ten uang gen in ah, pasal topi numei vai tengin uang gen in ah, amau bek leitung bup a kibullied dan a uang gen, I mean, kei zong tuni gen kaite, kei zong pasal vai lo suak veng maw, a hiang gen ni mate, Nute Ni te. Hong kibullied den in kei la ka tha neu in ah, mi lai zo ding, mi zo ding pawl hi lo ka neu a kipan. Ka tha neu, hat lo. Mi zong a zo ding pawl hi lo, mi zong a lai zo ding pawl hi ngiat lo. A hiang a Pasian thupha tawh lai pen kivakna ciuciau khat nei in ah, siamahte khawng lai hong dong ding, siate khawng lai hong dong ding hi leh, theihna ciuciau khat nei in ah, siate khawng pakta, siate khawng in thupi hong sak takteh, a tuang vuavua ten ah, a tua khit khawng teh thupbunuai tawh thuah pong un ah kimawlpih dan khat a, deihtaka i lu khawng a khut uh tawh hong cin ah, hih ko lai bangah hih a khutpi hih, hih dan a hih sen ah, deihtaka hong kilh un ah, a khuk kawm khawng hong kilh cih khawng in ah, nisima tua pen i maban hi mai. Hong kibullied mahmah maw. Tua pen pasal no dan le khang dan hi, kibullied maw in. Bullied dan zong a level, a level in om ei. Ka pa kumpi nasem ahih cianga khuatuamtuam ah zong pai in ah kibullied tham. A hiang tu zingsang a gen hi mai ni, Nute Ni in ah maw. Pasal vai bel pasal vai het kei in ah, hong kibullied hi ka neu lai in ah cihte pasal vai ka sak ngiat lo hi. A hiang pasal vai lo hi mai ni, Nute tung lungdamna maw. In, gamdang khawng dong sang kah le hang a kang mipil, misiam ten Asia lam, Kawlgam cih leh hong kibullied kawikawi lel leitung in ah, tuate thu tuam cih leh hong kibullied i gen lo. Tua pen nisima siah piak kul den kei. Ka pa kumpi nasem ahih cianga, tua hong kibullied takteh sum pia 5, pia 10 tawh laitaka hai thuk tawn khat pen pia 5, pia 10 bang manin ah, tua pen a khuan pia den in, i nute sum mah a kigu ahi ve, gu in ah, sang kah ding tak ci nute theih lo ka pia 10 la sang a pia, tua kei long kivuai ciang. Tua le ka nu nong na pang khinkhian hi ding hi ve. Ka nu nong na pang khinkhian hi ding hi ve na. Tua pen ka nu nong na pang khinkhian hi ding hi ve khat ve. Sun an ka nek laitaka ong ta aina, sum matang, Matang khat tong ta sim khinkhian ina, ko lai a mat khong kizang thei luai maw? 81, 82 khong hina, matang tong na kan kawma na koih in, sun sang tuah. E hei, dik tang e, e hi, cin kei zong la pah la, cih zong kei gu den hi ci maw. Ka nu'n bel ong na en gige dan hi ve. Hoih sa vet lo hi di. Ei zong la sum a gu nuam hi pek mah lo, ong kivo ding hi maw ka i cian. Tua ciang a pai sang, pai sun sang kah, sun sang kah khit zawh a sawt nai lo deuh a, tua laitaka ka sangsia, ka khan uh ka sangsia, tua laitaka lo a pi sangsiate hun khawng hina, tua laitaka pen ka sia uh pen kua hiam cih leh Sia Go Khua Thang ong nusia khin, Sia Go Thang maw? Min sam khin lian, ka nu zong a timing a siam dan. Ka sum matang pen kua kiangah kipia hiam, sum pen kua kiangah kipia den hiam, kua tungah pia den hiam cih thei nuam aih cianga ong zui pah lun. A sum kipia khin in cei, tulaitak amah a bulit den kei pa kiangah om ta in cei cih ding hun liana, sanga ong suak lian. Sanga ong suak lian ina, a lai sai a lai ka nu ong pai ve ci, ken lah a hang thei lo. Bang hang ai tam maw ci ngaihsun. Tua le ko khan ong lut lian. Sia Go Thang pen, Sia Go Thang a muh lian ciang, e, U Lun, bang vai om ia ci. Tua cianga ong pusuak pak ve ci. Tua le Sia Go Thang le ka nu kihoho. Ken bel, e, hei le vai om e maw ci thei pah, thei. Den a gu i ciam a mat tang. Tua le Sia Go Thang lut lian, na vek ua ding ci, ding. Pasal teng ding sak. Tua le kei ong sa, Mung ong pai ci. Na nu ong pai na a sum mang ci, tun na sum, na nu sum koi a om ci. Kei kiang om nawn lo. Tua le kei kiang om nawn lo aih cianga, tua le kua kianga om ci, ken la lo ci pong hem hita. Sia Go Thang zong hai dek lo, ko pasal a ding teng ip suak hi lian, thung ip suak hi lian. Tua le a khon tax ka piak den na, a khon siah ka kai den na, ni tua ong bulit den kei ip sung mu lian. Tua matang mu lian aih cianga Sia Go Thang ina khauh taka thu hilh. Tua khit bel a kisuakta lian aih ve. Suakta cih takte tua ong vuavua pa kiang pana ka suahtak zong ka lungdam. Tua sanga thupi zaw, ka nu'n ki-awlmawh awlmawh bawl henla, kitheihmawh bawl henla ong ci koih dak le kei guta pa hi. Ka ut mana zong a gu hi lo kei. Ka ut mana zong a gu hi lo in. Guallelh man kihtak khatpeuh ka neih mana a gu den hina. Tua pen tu zingsang tuni taka tua guktakna pan zongsatna hoih lo khat neih ding pana ong honkhia ka nu hi. Ka lungdam mahmah maw nute tungah, ka nu tungah. Tua hi nute naute tu zingsang tuni taka na nu ina, i nute na a phutkhiat uh, a fight uh, na nuntakna sungah bang om hiam? Kei bang ka gen ding khat kong gen bek hia, ka gen ding hun om lileh, i hun a cing leh ka gen ding tampi om lai. Ahiang tu ni tua. Fighter hi maw i nute. I nute pen fighter. A nihna ah ka phawk khat nu ta khat om ina. Phalna ka ngetsa hi in a nu kiangah. Phalna zong ka ngetsa hi khatvei. Genna khat nei ding hi cin phalna ka neihsa hi in, sianu in zong tu laitak peuh a na ngai kha hiam thei keng ina. Phalna ka ngetsa hi in. A ta neu pen sang mun khat pana sang mun khat ah a tuah leh sang kah nuamsa lo kei ina, sang kah ding kihta kei. A lungleng khawng hi mai lo dia. Lai zong na lunglut mel lo, a lungsim zong a kha zong teng mel lo. A sianute a lungnuam lo tawh teh a lungleng kha dem kei ai cianga. Omdan zong man lo ci mai ni a i tawpna. A nu zong dah mahmah. Ko ama i meltheih a naseppih pawlkhat phone set keh thu ngetpih dih un. Ka tapa neu pen tua ci ve aw, tua ci hi. Thu ngetpih dih un ci. Hong gen kei phone tawh hong hopih ahi veleh ci ngen. A nun fight. A tapa neu pen a dinga fight. Phu. Thu ngen, phu. Bang gen zen hiam ci le i maw. Sia Go Van, ka tapa class sungah zong a siamanu'n nang sang kah den mai in la. Ama khamuan nading sangah hong pai den mai in la. A sang sungah zong tu in cimawk ai cianga ka tapa gei-ah va tu kei hi ngei. Gol pek mai ngei kei bel cin. A tapa pen tu laitak tan bang zah dia, tan khat khawng maw. Pre K5 khawng hi lel ding. Tua takah a tapa dam dong, a tapa na khan sung nuam a sak dong, a tapa na a maingal dong. Sang va kahpih ciatciat. Va tutpih ciatciat. Nisim sang a kah hi mai. Kha bang zah kah hiam bel thei keng. Kah kah. Tua khitteh a tapa maingal, sang kah, dam, hat. Tua dan nute zong etteh tak hi, fighter maw. Tu zingsang tu takina tua sianu zong pahtawi ang hi. Tate a dinga phu, tate a dinga fight. A hiam lo e. Hiam lo e cia fight, phu. Nute mah hi mawk hi. Tua i manin a tu zingsang tu ni takina i nute tungah i lungdam mah bangin. Khangthak nuten zong tua maban nei hiute cina gen nuam hiang. Khangthak nute gen takteh khatpeuh i zi zong hi ding. Zite ni bel hi den zen lo hiang. I tate a dinga na tate a ding ua nu hi mawk na i ciang ua no zong tua. I nute i pahtawi ni, i nute i lapsang ni, i lungdam ni maina Topa tungah hibang nu hoih nong piak, hibang nu pha nong piak. Cia i lungdam ni maina. A kei zong la nu, kei zong nu khat hi ngei. Ka nu dan maina. Lai Siangtho sunga nute dan maina. Tate a dingin a fight, a phukhia. Zumna cih bang om lo. Maineuna cih bang om lo. Guallelhna cih bang om lo. Tate a dinga phukhia. Khangthak nute i hih ding. I pianna nute mah bangah i phutkhiat ding. I nawk ding. I pianna i nute sang zong i phut ding, i nawk ding tampi tak om inteh. Tua ding mah zong nute nina khangthak kiang thawn nuam hiang hi. Tua mah banga Christian pawlpi, church, mother church ciang Mangpau in Christian pawlpi, pawlpi in zong pawlpi pen nu banga nei, pa banga i nei ahi mana pawlpi in zong tate a dinga Lai Siangtho kampau in zang ni leng tuute a dinga pawlpi in zong i fight, i phutkhiat a kul ding tampi tak om hi. I ta i naute lungsim lamah kha thu bek hi lo ahi. Mihing pumpi pen bangci Topa Jesu mahmah in na lungsim khempeuh, tua leh Lai Siangtho in bang gen ci a dot takteh, na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh, na pilna khempeuh, a khempeuh tawh it in ci-in, i pumpi pen kha bek tawh kilam lo. Lungsim lawpna a tuamtuam, ei kamin kicing ken, pau dang kawmpak ni in, kha bek hi lo maw? Mihing nuntakna pen emotional zong om, tuate bangci, intelligent, khuak pilna zong om. Na khempeuh huam, tua hi cianga pawlpi, pawlpi in ah i tute, i tate a dinga i phutkhiat ding le i fight ding pen kha thu bek hi zenzen lo hi. Leitung nuntakna Khristian hihna tawh a phut zawh nading uh, a phutkhiat nading uh, pilna khawk, kimakaihna khawk, mite hehpih theihna khawk, a khawk tampi om. Tua teng mah tawh i tate panta i phutkhiat ding pawlpi. Pawlpi cih takteh i vekpi a kihel maw, pawlpi khat peuh ah. Siate tavuan, siate maban, upate maban cih bang, i vekpi a pawlpi om takteh, a pawlpi min tawh i vekpi a pawlpi a dingkhawm in ah, nu bang pa bang a om. A tua sungah ei mahmah zong ta bang zong hi pah, tuu bang zong hi kawikawi. Ayang pawlpi tawh i don, i dinkhop takteh i vaihawm dingah khangthak i tate a ding. A i pawlpi mite mahmah ta bang a nei a, a kidaipam a tang om kha hiam aw? Mate, a kinawlkhin om kha hiam aw? A kipampai om kha hiam aw? A kinuaisiah om kha hiam aw? Tua pen nu dinmun pa dinmun a ding ding pen pawlpi nu dinmun pa dinmun a ding ahi mah bangah sep ding a kilawm tampi tak om. Tua lai-ah ka nung phawk mahmah le a kisem kha het lo pen pawlpi in ah a kikoihdak, a kinawlkhin kha pen bang hiam cih leh, i pawlpi sungah lungsim lam deih loh pen ah i ut pen zong hi lo, pianpih a lungsim lam a dam lo, ngaihsutna lam a dam lo i pawlpi mite, tuate pen kiphawk kha lo mawk hi. Bangzah a sunkal zankal a nute uh gim mahmah ding, a pate uh gim mahmah ding. Nidang lai-in ah pawlpi khat ah ka kihelna uh ah, pawlpi sungah tua dan a lungsim lam dam lo, pianpih a dam lo a omte pen ka i ci phawk kik, ka i ci ngaihsut kik takteh pawlpi pen nu bang pa bang a omna ah van ding zan kivan kha het lo, khe kep ding zan kikeppih kha het lo. En nipi ni khat i muhpih, ni khat khawng i hawhpih pen i lunggik mahmah, gim mahmah. Aw, hihte a nu bangzah taka suh tawh san tawh a lunggim ding, bangzah taka puak haksak ding cih pen nung phawk panin ah lap het kei. Ahih hang laphuak siamte in ah lap lai teh cih mah pen tu zingsang tui takin lap lai hi. Pawlpi pen nu bang pa bang i om laitak, i pawlpi sungah a dam lo, lungsim dam lo, kha dam lo, pianpih a a dam lo om, mate, ei ut thu hi lo, ei teel thu zong hi lo, amau zong a teel uh hi lo, a ut uh hi lo. Tua ahih man pawlpi pen nu bang pa bang om laitakin ah tuate zong i phut ding, amau a ding ah i fight ding maw, leitung i fight pih ding, i phutpih ding, i dopih ding, i nanpih ding. Tua maban pen tutung nute ni in ah tua teng phawk thak ni, nute ni in ah tua teng phawk thakin nei ni cih gen nuam hi hang ei. Lungdam mahmah hi maw. Tu zingsang pen nute ni sharing la hi kawm, sermon la hi kawm, lungngaihna piak kawm la hi kawm in a zang hangin sawt ta le tua zah hi sak ni maw. Lungdam mahmah ei. Nute ni a nuam a zang dingin a i omna tekah Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam mahmah ei.